Ma bay takaaray me a me sikka se, ekolo annabo saabu se ni na te. Malaykey da sabbanta kulu me a me, i kulu annabo saabu se ni na te. Diyey da annabey me a me sikka se, ekolo annabo saabu se ni na te. Diyey da annabey me a me sikka se, ekolo annabo saabu se ni na te. Da gawsey da waliyey jama me a me, ekolo annabo saabu se ni na te. Da saykey da bayray koyey me a me, i kulu annabo saabu se ni na te. Zama iri koy ka boŋ iri labo me a me, ma dabu sayku saadu i bunu hanafi ga. Da day mana ba hansa du kaŋ ga i go, ma baye fandu sayko kama yaadin. Zama iri laabu saykey i kulu arkuso, a se ni ga ne saadu bun hanafiya. Da Musa tira walla fo sikka se, kaŋ a go ga te se kuna saadu se. Tiro wo si caw kwaara kulu sikka se, da manci alfaga beeje no go i se. Zama iri alfaga beeje koy sirna te, ni m'iri wi a se beeje ga Rabbana. Borey kaŋ ga ba fandu sayko ka, kaŋ ganda Musa tira go ga caw. Kula araŋ ga ma say kuna saadu wo, sifay kaŋ Musa taasi algo ga te. Zama i boŋ jara say kuna saadu no, kaŋ i koy cacar ka zumandi labo. Ka ne alsilaamey jama me a me, ma to tuujayaŋ do ka addiina. Zama iri fandu sayko da boro to a do, misaaley jama me a me go a se. Ma suuban misaali za kulu kaŋ ga ba, kaŋ a feeri jo koy ka te mongoyaŋ. Da boro koy ka to say kuna saadu do, a ga feeri boŋ ga ni se sikka se. A se no alsilaamey jama go ga koy, ka diina fondey goyey saadu do. Ma bay fandu sayko si ne boro ma koy, halay may tiray gun ka di sariya do. Ma koy ya Musa taasi hala sikka se, ka du fandu sayko ka baru me a me. Ka baru kiri ga bay fandu sayko ga te, ka ca sinda goy kulu kale waazuyaŋ. Da yaamar da gomni hanney me a me, ka ciri alfaga goy kaŋ a go ga te. Da naŋ kaŋ alsilaamey na care di kuta, kulu iri fandu sayko ga sasabandi te. Borey kaŋ na care di ka te jinda fo, ka saba sayku yaamarayaŋo sabbu se. Borey wo kaŋ i ci i boŋ kaani no, kaŋ i ma kata sayku se sikka se. Borey kala baga yaamari wangu ya, borey din ka te boŋ futay sikka se. I te mursayo ne a duniya bora, da di bu i man tuubi suba yaadin. A se no Musa taasi algo ga ne, bora kulu ma koy sappa te sayku se. Ka du diina fondey goyey me a me, ka hã saadu bunu hana fido sikka si. Zama iri fandu sayko ga ba diina goy, da baara kaŋ ga ba diina goy me a me. A se no alsilaamey ga koy saadu hã, a diina goyey fondo kulu me a me. Da boro go ga ba boro ma koy sayku do, da boro go ga ba boro ma koy sayku do, ma te haali kaŋ fandu sayko ga ba. Musa taasi alcala silaamey ma maa, Ifo waali no fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga tawhidi te dumi ra, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Da boro kaŋ ga jingar ka koy, da boro kaŋ ga alwala te ka koy jingare, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga jingara guwa saaluyaŋ, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga zakka nda meyaŋ bato, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga koy hajji di tarzaka, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga wuddi nda laabina te, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga jingar guwa saaluyaŋ, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga bayray da Kur'ani cawo, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga bayray koyey di coro, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Borey kaŋ ga cottan da diina bore, borey no ma bay fandu say ko ga ba. Ifo hali no say kuwo si ga ba. Musa taasi alcal silaamay mama. Munafici da cafari nda miima nda koye, borey no ma bay se kuwo si ga ba. Da zambanta da maana ŋwaarey dini, borey no ma bay se kuwo si ga ba. Dina teeri tooɲanta kulu me a me, borey no ma bay se kuwo si ga ba. Da siri kunda caca nda bajiya ma bay, borey no ma bay se kuwo si ga ba. Da zambanta da maana ŋwaarey dini, borey no ma bay se kuwo si ga ba. Sohõ kaŋ silaamay jama me a me, i ma hali kaŋ fandu say ko ga te. Da day laadaŋey ka ka ca jingare, kulu iri alfaga go ga kay no-din. Ma bay fandu say ko ga ka jingare, ka jingar guwo me a me te ma bay. Ma bay jumma kulu say ku go waazu ga, da di to ka jingar ka ban jumma ga. Susuba jingaro banda kulu me a me, wazifa cawo ni ga te no-din. Ma bay say kuna ta du ka ci candi kwa, wazifa nda hari lalla kulu me a me. Da boro go ga ba say ku kulu si kasi, ma te hali kaŋ fandu say ko ga ba. Bijaahi nabiyul fa ya rabbana, ma tonton karaamay ma ba say ku se. Da boro go ga goro fandu ra say ku do, ma bay waati kulu beeje taji nin ga di. Ma di alfagey me a me si kati, i go ga goro fandu ra say ku do. الرحيم. بسم الله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عزيز عليم. عدد كل حرف كتبه ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي منه ومن سعد. رحمة الله وبركاته. Saabu go Irkoy Taala se, kaŋ na iri cabe zaari boŋ kaana wo, kaŋ na iri cabe cin boŋ kaano wo, kaŋ ti farhã cini. وفي الحديث أن الشيطان رن رنة عظيمة، يعني صرخ صرخة عظيمة، يوم ولد النبي صلى الله عليه وسلم، ويوم طرد من الجنة، ويوم نزلت الفاتحة. To, alhamdulillahi, danga day mate kaŋ araŋ ma, wala mate kaŋ cine araŋ di, wala mate kaŋ cine araŋ ga bay. Alal haqiqa, hunkuna cino, naŋ kulu kaŋ annabi baako go, to, ba a mana ka mawlido do, wala a mana koy mawlidi kulu do, a go farhã ra. Naŋ kulu kaŋ annabi baako barmaro go, kaŋ iri si ba iri ma maa ci, to, alal haqiqa, nga mo a go nga ɲa ka wo sina ce banda ra, kaŋ ti Seytan, a kaati, bina sara, bine saray kaŋ a mana cine te. A kuuwa, a baray hala sorro hinza. Ce hinza no Seytan bina sara, kaŋ a banda bina mana ka sara koyne. Sintina day haŋ kaŋ hane i n'a kaa taray aljanna ra, kaŋ hane i n'a kaa aljanna ra. يوم طرد من الجنة, han din hane a bina sara. Ihinkanta, haŋ kaŋ hane i na annabi hay, sallallahu alayhi wa sallam, han din hane Seytan bina sara, zama a bay kaŋ nga wo, a ban nga ga nooya. Oho, a bay kaŋ shi kenan nga wo, nga wano me nooya. Da يوم نزلت الفاتحة, da haŋ kaŋ hane Fatiha zumbu. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Haŋ kaŋ hane suura woone wo zumbu, Seytan bina sara. To, ifo ka ti dalili? Qur'ana gonda suura 114, amma ba afo zumbuyaŋ mana Seytan bina sara ka to woone wo. Saboda Qur'ana me da me gaba ɗaya, suura woone cawyaŋ nga no ga waajibi boro kulu ga. Amma hino kulu kaŋ cindi mustahabbi no. Da ni waana, ni ga du a sufura, da ni n'a caw, ni ga du a sufura. Amma bora si te alsilaama. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Mate kulu kaŋ ni na ci da, ni waana da, ni duumi a ga da, to, a si ni hinfaani kala day da Fatiha go no. Zama ifo se? Jingar kulu kaŋ i ga te, kaŋ na kaabu ko jingar yaŋ, to, boro jingaro din ra ka folloŋ ko Irkoy saata ni se, kala day da Fatiha go a ra. Woone no na Seeɗan bine sara. Woone ka Seeɗan bine sara. Kuma ihinkanta mo koyne, Alhamdu sura din, iri ma kula nda, iri ma kookari ka caw ka waana. Araŋ di misaali, borey kaŋ ga ne alamta alayhim, to, i ma hanse, manti alamta no, an'amta, an'amta alayhim. Borey kaŋ ga ne gayrul manga duubi, i ma haggoy. Manga si no, manti manga no, gayril magdubi, gayril magdubi. To, amma a gonda kira'a Hafs, a gonda Warash. Nin kaŋ go ga caw da Hafs, ni ga hin ka ne Maaliki yawmiddin, amma nin kaŋ go ga caw da Warash, ni ga ne Maliki yawmiddini, i kulu a folloŋ ka no. To, yaadin no, siratal ladina an'amta alayhim gayril magdubi alayhim walad dallin. Ma si ne wala dalina. Da ni ne wala dalina, ni ŋwaaray Irkoy ma si ni daŋ borey kaŋ i kande yaŋ ra. To, ma kula walad dallina. To, woone yaŋ wo waajibi no iri ga, iri ma waana. To, amma iri ma kula, hari iyye fo go no kaŋ iri ma si diɲɲay, nga ka ti goy bambata bambatey kaŋ yaŋ iri daŋ iri jine. Boro kulu kaŋ iri di gamo ra kulu, hayey din no bora jine. Nga no bora jine. Danga mate kaŋ Najeriya président fo na nga wane yaŋ soola, nga boŋ wane yaŋ. A ne Seven Point Agenda. Misa bambata bambata iyye kaŋ ga naŋ laabo ma koy jina. To, hari iyye fo go no kaŋ ga naŋ iri imaaney ma tonton, iri goy hanney ma tonton, iri goyey ma kay ka boori. Sintina nga no ti buuyaŋ. Man no iri na daŋ? Gurbi fo cine ra no iri na gisi iri boŋ se? Ifo no iri soola hala a ga ka iri se? Ajibtu liman ayqana bil mawti kayfa yadhak. Kayfi go no boro kaŋ bay nga ga bu se. Ifo ka bora, mate no bora ga te ka haaru? Ihinkanta saaray. Shin boro kaŋ bay saaray go no, a kaniyaŋo go no, kuba go no? Man boro di farhã? Man boro di nooru marguyaŋ? To, da iri ga hayey wo maanandi iri, to, bi iznillahi, ikhlaasi ga tabbati iri biney ra. Boro fo kaŋ Annabi haadimi no, Annabi se no a ga tamtaray. A go no ga bari gaari ka Annabi se, wala a go ga daŋ no, kala i na hay ka wi. Kala i ne: "Maadalla, hanii'an lahu bil janna. Alhamdulillah, nga wo kay a te saa'a farhã, a du aljanna." Annabi ne: "Kalla, huwa fin naar." Annabi ne: "Nuuneyze no." I ne: "Ah, boro kaŋ go ga hidima Annabi se." Calleyze follonku kaŋ a sambu wangu ganiima ra ma ga. To, iri ma hongu, saaray go no. Man no iri na daŋ? Ihinzanta, nga no ka ti siratu, siratu. Mate no iri ga daaru nd'a? Liman ya ayyuhal magruru tahwi minal wafril muwaffari wal asasi. Liman ya ayyuhal magruru tahwi bima yuguwika min yawmil bahasi. Shin way, may se no ni go ga nooru ceeci ka margu? May se no ni go ga fu jinay ceeci ka margu? Kwalliya bankaaray caadante da may se? Liman ya ayyuhal magruru tahwi. Shin may se no ni go ga hayey margu? Ni go ga margu haŋ kaŋ ga ni boŋ darandi, han kaŋ hane i ne ma kande ni tirey. Li annahum yawma alastu rabbukum, qalu bala, qala halumma ahdakum. Shin han kaŋ hane Irkoy ne wa kande araŋ alkawali, i haawi si ni di bo, i ma ne hay kulu kaŋ ni te kulu waani koonu no. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Wallahi, to, siraato din. Wa guna day misaali day hirre ga borey kaŋ ga fun taray laabey ra ka furo laabo ra. Ma di boro fo ma ka fa a ma bisandi nga moota a go ga koy. I mana bora din gaayi. Aho me dalili no a se kaŋ se i mana gaayi. Cimi no a se. Ni mo jinay go jina, a go banda. Cindo go ni gaahamo ga, cindo go moota ra. Mate no i ga te i si ni gaayi? To, da ni ka siraato boŋ da jinay din dumi, mate no ni ga te ka daaru? To, wa kula. Itaacanta, nga no ka ti alkutubu. Ita'ul kutubu, tirey kaŋ i ga no iri se. Shin ni gonda garantie? Tabbas, wallahi, tallahi, ni tira ni kambe ŋwaaro ra no ni ga ta? Boro kulu kaŋ gonda garantie wo din, bora ma soobay ka farhã. Da ni bay, wallahi, ni si bay tira wo, ni kambe ŋwaaro ra no ni ga ta, wala ni kambuwa ra, to, wallahi, soobay ka fisi-fisi ka di. Wallahi, soobay ka bince da, ka bince ka ni boŋ se za da hinay. Tira kaŋ i ga ni no, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Han kaŋ hannin no ga ni tira caw ni boŋ se. Bora go ga tira caw, a ma di han fo nga na yolla tufa a say boro fo ga. Han fo nga go ga bisa nga lamba ka ka waani ga, hay kulu a ga di a amna. Ma li hadha al-kitab la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha. Kay co, subhanallah, tira fo dumi no i n'ay no wo? Kaŋ tira gonda laakal tunay, zunuba kayna wala ibeeri, haŋ kaŋ boro si laasaabu bumbo, nga neeya tira ra hantumante. Wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba. Ya laytani kuntu turaba. Cafari ma ne, kay co Irkoy, doŋ m'ay te laabu. To, wallahi, tallahi, tirey din nooyaŋo a go no. Irkoy Ta'ala ma waani iri ma tirey ta iri kambe gumey ra. Iguwanta, nga no ka ti hisaabi, hisaabi. Wallahi, kulu kaŋ boro margu, ize folloŋ folloŋ no i ga laasaabi ni se. Wa natruku kulla taabuutin wa tuutin yuwaaza'u fil baniina wa fil banaati. Jinay kaŋ iri margu, ihannandiyaŋ ma, ikayna nda ibeeri. Me da me iri ga dira ka naŋ no, alfa i ma fay ize arey da ize wayey se. Lidh-dhakari mithlu hazzil unthayayni. Ni mo ni go ya haray. Ni go ya haray, i go no ga laasaabi ni se. Haabirji ize kaŋ ni dira ka naŋ, wallahi, kala i ma sambu, man no ni duwa? Fondo fo ra no a gana ka furo ni mayray ra? Kala day da ni na fonda ci. Dala ize folloŋ, kala i ma ni hã, man no ni duwa? Mate no a te ka te ni wane? Nga i ma ni hã, fondo fo ra no a gana ka fun ni kamba ra? Fondo fo? Sohõ da i ne i ma gaakasinay, wa'azi jinay, i ma gaakasinay jingaray, inaa, ni si di bora. Amma waati kaŋ i ne gurjay go ga te, a bana boro 30 se i ma koy Agadez gurja do. A bana boro 50 se i ma koy fooro kaŋ i ga te haram do. A bana boro 100 se i ma koy kwallo guna. Kay, a na kwaara kulu tinay sambu, hunkuna farzaŋo go no ga ka, i ga foori te, foori kulu kaŋ i ga te, boro kulu kaŋ ka kulu a na bana. Mawlidi no i go no ga te, kay, don Allah, fun borey din sanni ra. Neera 10 a si hin ka daŋ. A si hin ka dala 5 daŋ. To, hisaabo go no. Ifo no iri soola hisaabo se? Ni tabbatandi kaŋ wallahi ni gonda garanti, ni wo ni ga bisa day no. To, iri ma kula, wone go iri jine. Iddanta, nga no ka ti mawqiful qiyama, kayyaŋ dogo kayyaŋo. Tashin hankali bambata nooya. Kayyaŋ dogo, boro koyo jine kayyaŋo. Nin neeya, ni koyo neeya. Han kaza, ay na kaza te. Sohõ ba day Irkoy se i ma ne Dooso gomna, wala i ma ne farzaŋo, shugaban ƙasa. Sohõ a ma ka ne a go ga goro. I ma ne boro kulu ma tun kay ka ci hunkuna zaaro hinne taali kaŋ nga te Nijar laabo se. Ma ci gomni kaŋ ni te Nijar laabo se hunkuna hinne. Sohõ Irkoy se haawi si boro di? Boro ma ne ay kay, jinjina no ay na zanka fo saŋ, farzaŋo jine fa. Jinjina ay na boro fo wow. Jina din kaŋ dare ay no na sambu. Ay na boro fo jinay tudi ka mun. Farzaŋo go ga goro fa, a se no ni go ga hayo ci. Kuma baaba kulu mana to naŋ kaŋ a ga ay ganja. To, yaawo cine no ni koy ka goro, ni koy ka kay ni koyo jine. Irkoy ma ne, filaana, filaana, ay no nin taka, kuma ay na ni kanda, wa hadaynahun najdayni. Iri na adamayze taka, iri na kanda fondo hinka boŋ, imma shakiran wa imma kafura. Imma a ma te saabuko ka Irkoy gana, wala a ma gutul. To, ay na ya-cine nda ya-cine harramandi. Da a te ni mana furo haram haray ra, nin no ga te bayaani ni koyo se hande hande. Wallahi, ay na baji haŋ, ay zina, ay caca, ay te kaza da kaza da kaza, a kulu ni ma ci kap. To, ifo se? Yaarutaray se, wala wangay se, wala ni mana ma se? To, wallahi, iri ma fongu. Kayyaŋo din go iri se. Iyanta kaŋ ti bananta, nga no ka ti dukhulul jannati aw an-nar. Nuuna furoyaŋ wala aljanna. Shin iri kulu tabbatandi kaŋ za iri naŋ ndunnya aljanna no iri ga ye? Wala iri mana tabbatandi? Wala boro kulu kaŋ mana tabbatandi, bora ma soola, kaniyaŋ si ni se. Man borey kaŋ ga koy kani si kabla nda baada bay? Man borey kaŋ ga koy kani si farilla nda sunna bay? I si ga kookari ngey ma bay, maney? Han fo Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, i go ga goro. Kala Abubakar ne, kay, a ne, Aliyu, Usmanu, Umar, araŋ bay hay fo ga? A ne, "Almautu babun kullun nasu dakhilaha, kaifa ba'dal mauti maddaru." Abubakar ne, "Araŋ bay haŋ kaŋ go no? Farhã si iri se bo. Wallahi, buuyaŋo fondo no, fu me no, boro kulu no ga furo meyo din ga. Amma manti buuyaŋo ka ti tashin hankalo bo. Buuyaŋo banda man no ni ga koy? Windi fo ra?" Umar ne, "To, ay, ma lil mar'i darun siwa daraini manzilatan." Wallahi, boro kulu sinda naŋ zumbay, kala day naŋ zumbay hinka din ra afo, windi hinka din ra afo. Doole no ni ma aljanna wala nuune. Kala Usmanu ne, "To ay, windi hinka din kaŋ araŋ goono ga di din, a ne, huma daraini, na'im, huma daraini, a ne, la budda lil mar'i, a ne, Usmanu ne, to ay, albabu babu na'imin. A ne ma, me no me, amma in amilta bima radika Allahu, da ni goy haŋ kaŋ Irkoy yadda nda. Wa in khalafta fannaru. Da ni fo kasine da haŋ kaŋ Irkoy yadda nda mo, to shi kenan. Ya har windo ka tin wano." Kala Aliyu bin Abi Talib, nga mo ne, to, a ne, Irkoy Ta'ala wo, wallahu maghfurun likulli ta'ibatin, illa man mata ala gairi taubatin. Irkoy ya yaafakoono no boro kulu se kaŋ tuubi, kala day boro kaŋ bu a man tuubi. To, yaadin ga, hala day iri ga ba windi hanna din, wa kookari iri ma iri goyey boriyandi. To, araŋ ma goyey nooya kaŋ yaŋ go iri jine. Ay, da araŋ kaŋ ka ne, da borey kaŋ yaŋ mana ka ne, ifo no iri soola windey wo se? Ifo no iri soola hari iyye wo se? Wala shi kenan iri fayda day daga duniya sai Kaduna? A me day ne, shi kenan iri ma hangan waazo se ka haaru, boro kulu ma nga diraw te. A me day nooya? To, hala day iri bay goy fo go ganda, to, wallahi, wa hanse. Wo se no Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a ga borey cawandi han kulu akhlaq sharifa, alfagey kaŋ yaŋ ga waazu. Wa dondon da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Araŋ di waazu koy go ga ba. Han kulu i go waazu ga, amma han kulu goy meera ta jina ra nga di. Ifo se? Zama ay wo kaŋ go ga waazey, si ga waazu don ay ma hanse bo. I ma ne ay wo waazukoono, alfaga din no ga waani waazu. Manufa day nooya kawai kaŋ se ay go ga waazo te. Boro mo kaŋ go ga hangan, kay, hamir se borey din, wayborey hamir, zama wayborey hanga sanda yaŋ no. Kay, alborey din no iri ga ba i ma waazu. Kay, ay manti ngey bo, zankey din, i si maa sanni. Haya kaŋ hangan kwa go ga hangan nooya. Amma manufa kulu manti nga ma hanse se bo. To, araŋ di haŋ kaŋ goono ga haya ganji nooya. Waati kaŋ ni ka ni waazo do daŋ ikhlasi, ma bay kaŋ hay kulu kaŋ ni ci, i ga ni hã d'a. Ma bay kaŋ hay kulu kaŋ ni maa, i ga ni hã d'a. Malaa'ikey go no kaŋ ga ni hã. Alam ya'tikum nazir? Haŋ kaŋ haniina borey, nuuneyzey boy go ga konda jahannama. Malaa'ikey m'i kosara, hey, man n'araŋ koy? I ma ne, jahannama. Wa bare. Manti araŋ wo alsilaama yaŋ no? Alam ya'tikum nazir? Waazukoy mana araŋ waazu no? Qalu bala. I ma ne, wallahi, i n'iri waazu. To, i n'araŋ waazu kala mate? I ma ne, fakazzabna, iri n'i taarandi no. I ma ne, kay, iri wo, i ma boro fo wo hinne no ga kaanu iri se. I ma ne, filaana yaŋ si waani hinne no iri wo ga ba. Iri mana waazo hangan nda ikhlasi don iri m'iri goy yaamey naŋ se. Yaadin ga, wallahi, iri ma humburu Irkoy. Irkoy Ta'ala m'iri gaakasinay. Irkoy ma yaafa iri se iri taaley kayney da i beerey. Aqulu qawli hadha, astag- Allah subhanahu wa ta'ala holluɗo en jemma o ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala holluɗo en jemma o ɗo. Allah faamina en dow jemma o e non. Gam jemma o, on nanii moodiɓɓe garɓe fuu, nder filla jemma o gonnoo gaɗa. Jemma mo keɓɗen hannde o, gam daliili jemma o e barke jemma o, kam woni ko gonɗen nder mum ɗum. Nden nee sey alhamdulillahi. Kada jetten Allah nokkuure ndee ɗo nde Allah heertani en garen kawren ɗo. Gano ngi dana bawɗe Allah he muyɗe. Manti kala hanananta yaŋ no i ga ba i ma te duumi. Hinkuna alfagey baayaŋ, ngey ga ti tangari haray. Alfagey ga ti zina-teerey. Alfagey ga ti zayey. Alfagey ga ti munaaficey. Yalla boro kaŋ i ga ba ma kambe sambu ga Irkoy ŋwaaray, kaŋ goono ga duumi harram ra, da a na Irkoy ŋwaaray, ifo no Irkoy ga zumandi a se? Zaamaani ize, mudun ga dooru izey wo, me a me alfagey wo dumo Faatiya izey no. Waato alfagey kaŋ yaŋ na ngey boŋ gaayi ngey wane fuwey ra, i kay haŋ kaŋ Irkoy n'i ŋwaayandi ga. I na ngey fundey ganji haŋ kaŋ i biney ga ba. I mana yadda Saytan se. I Faatiya izey si mudun ga dooru. I Faatiya izey si kini hanga tatanji. Est-ce que iri go bay balaawo kaŋ go ga iri ŋwa? Boro kaŋ na tira folloŋ caw kaŋ faham a se. Taaliimi koone, wo-din ga bisa boro kaŋ na yo banda jeeje fo caw kaŋ mana faham nd'a. Iri hunkuna alfagey baayaŋo tira ma ba no iri go ga goy nd'a. Manti tira ma goy nda nafa. To, wallaahi, alfagey ma ye ga kay iri ma iri boŋ guna. Balaawo me a me kaŋ go zumbu iri ga, hala mooto wo boŋo siiri, ma bay banda go ga gana no. Da boŋo do guusu ra, ma bay wallaahi banda go ga ka day no. Yaadin ga, araŋ kaŋ ti boŋey, araŋ mana kay ga te boro hanno yaŋ kaŋ ga jaw ka, araŋ mana te hari hanno yaŋ kaŋ ga jaw ka. Yaadin ga, araŋ ma ka ga margu ga Irkoy ŋwaaray, ifo no Irkoy ga zumandi? Tangarikom jama, zina-teeri jama, kaŋ ka ga margu ga ne, Allah, Allah. Araŋ go ga zi Irkoy kuteyaŋ ra waati kulu. Da jama margu mo, bora ma ka goro ga zonzormay i game ra ga ne, qaala Rasulullah, qaala Allah. Balaawo kaŋ go no ga iri ŋwa ne. Da iri sambu bonkooney do haray. Wo kaŋ go no ga dira ga ka sonda. Bonkooney mana hima kala, da i ne bonkooni, boro kulu ga bonkooni goy bay. Bonkooney da alfagey, i me a me to te jinde folloŋ pat. Zama bonkooni wo, hinkuna bonkooney, iri ga hin ga ne i te alsilaamataray da waato wane. Zama hinkuna bonkooney gonda haŋ kaŋ i ga humburu. Waato bonkooni kulu no ni mayra ra sinda boro kulu kaŋ ni ga humburu. Kala day da ni ga humburu i ma si ka ga ni wangu. To, hinkuna bonkooney, iri ga hin ga ne kaŋ i te alsilaamataray da waato bonkooney. Amma i biney ra hara i si hanan. Hala bonkooni na zaari miila. Wo-din ga iri fongandi kista fo. Bonkooni fo kaŋ i ga ce Amiru Salihan. A kwaara bumbo ra no gonda danaw fo, kaŋ danawo mo waliyullahi hakkun. Danawo wo sinda kala jiiri 70. A jaŋ wande, i faamiyo hiijandi a se wayboro ize, jiiri 17 ize. Danawo wo da wando na kamba candi i kura ra, hala a ga du windi me hinka ihinza.